Te belok ikkunu mui nigilongor. Enne 5ta baji uttong, 5ta baji udiya da ikkunu 5:40 oloi jemmo ikkunu. Te idu ebo andar age. Kolkata jaotte ikkunu. En lifto jemmoi. Te indi so. Ebo andar age, ebo por noi. Mui tomare hilleyo degiyong, hi hoide, trainot. Ama idu to ekkon por oye goi, bel utte, idu por noi. Ikkunu Uber book gurim, Uber book guri ar ete jemmo airportot. Sidu aro bahut jamala age. Te Ahmedabad airport do ene age, ek bula jiyong, guri phillong hoide. Te icche aro no gurinei dem ai. Lungi loi. Pach. Emo pach talat ilungi. Te phili loi bel. Ei, jo, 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 jo. Hudu gelo. Zero. Hoito, hoito, travel gorana sangadik gurinei hoito. Te hi guribo, hissu upai nei. Tenga poja haibatte ole bahut bare nila pore. Te iyen ground floor. Lik guri dege. Lik guri nila no oi. Te iyan Angam Avenue. Iyan ilong, ikkunu ikkun je modi ai. Jane foran siut gucche, karon auto ma hi hoide taxi no paotte, Uber. Ai ma nale plane jebo noi. Te building an pach tala uri ilong budi. Ei jagan ekka isolated, ekka laga gurinei age, ene do highway age, highway. Ai airport o hure, stadium o hure, hele tomare hoyong ekka thik guri bahut point elo ene te idu mane riyong ai. Ahi guribo. Te hintu gari gora Uber Tuber do bana ekkan guri degelo de siyan ekkunu ejer, unu chung driver sere. Bekar jadiye do aro gom lailun. Ei mo pijedi highway, luibo ekkunu gariyan luibo ekka porana baji tolo ber. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. Ei gariyan loi elong mui. Te ekkunu lumonge mui Ahmedabad airport, te indi jepem mui. Te indi puro parking so, puro dol age, puro dol age, hobar nei jane. Ahmedabad airport. Manuj puro bacche agonne indi. Ekkan ghor bada bacche agonne diya tara. Loi longi bel. Te ebo te porali de bel ikkunu indi. Ei so bel airport. Line-ot dari longi bel ikkunu. Bidire lumongi bel ikkunu. Iyan olode Ahmedabad Airport Terminal 1. Dol age. First security check oye. Iyan olode self kiosk machine, mor already boarding pass gocche age, senotte iyanit mor gonor dorkar nei. Te airport-to sangadik sigon pangor hintu je dol age. Bahut bojor pore te elunge mui. Te mor aro ja puribo indi gurinei, security check aro ja puribo. Direct shortcut marong bel ikkunu indi. Indi ja puribo de mor guri gurinei. Bekkani Indigo age, SpiceJet age, Air India age, Akasa Air, siyani bekkani age guri guri. Iyot bekko dimme ai, boarding pass lomme, te tar poredi jemmoi. Boarding pass pelung bel ikkunu, ikkunu security check-ot jebe mui bel ikkunu. Sini ju scan guri eja pore uban, scan guri aro te sindi ejana. Te ikkunu main security. Mor gate number olode 6, ikkunu mui undi jemmoi, mui lounge ekka thobangor. Ado undi KFC o degong, KFC di ile mo poranan birung birung guri udi. Sodu aro tengayo hanno bej gurinei. Lounge ekka sangor mui, mo card ani sole na ejiduk. Indi age The Lounge. Indi degong sibe The Lounge room, indi degong KFC o sindi age. Ei KFC indi ju age. Ei lounge-ot ekka sangor mor facility pang na no pang. Te iyani degong mui ikkunu. E ulotte an hinang hijeni iyan sot lungi. Ekka so manuchun. Te nilungi, heya nilungi, bej gom no lage, karon non veg nei, huro hera nei, boda nei, hissu nei. Inde Gujarati une veg hane to bek bak. Te aro bahut jaga homelo, crowded no, sonot tumi jadi nilungi. Te indiyo je food court ai, indiyo je, ei indi se mungodi, indi food court. Te indi passengers, oh, dibe dol mile agon enuju. He manuj bacche agon, moro bacche tha poribo. Ekke jadi neli pelung mui. Indi hi age ekka sei. Indi bek waiting hall. Debeda. O dibe foreigner. Indi hi age? O, indi bujibar jaga age. Te indi icchonge mui umuli. Mo gate bo hundi ebo suk no pang, no degong mui, ebo suk no pang. Iyan hi? Fruits dogan. Gate number 4 bo suk peyong bel. Mo pijedi 1 number, he indi tunduri, indi song, umuli je jeyonge sindi 4 number gate. Bahut din pore, bahut din mane ser pach mas pore airport, hintu ei airport-ot balok bojor pore dite. Indi ekkan plane degongor, Air India plane. Ubon aero bridge hoide, madit no lamme guri plane-ot somana oi. Te siyan olode aero bridge. Ar zoom guri dong. Te siyan olode Air India plane. Te ekka jerang bel, bahut gurilung. 8:30 baji boarding gora puribo. Ek somoy elo gabur lokke sangadik guri beredung sekkene, airport gele dabe do. Hintu ikkunu sikke interest nei ar. Especially je je airport, je je jaganot jeyong, sidu guribar mo sedok interest nei ar. Te nuo nuo airport gele je ekkena interest age, hi hi se pai mane. Te iyani do bek gucchong mui, senotte gom no lage sedok. Ei iyani gai no soi de bacche thana. Diri oleyo hosto, mane flight miss oi, hono tenga guri no don hosto. Accha, di eleyo ikko guri ho pujo he he bacche thanai. Ei indi. Iyani plane-ot sangadik guri osubide ai. Icche hintu ekka sedok gom no lager mor, ekdom alsi gocche. Mane hi hobo ar, alsi ore na bol pucche guri na hong. Hille porikka age, interview age, se interview didade ekka mind fresh oi pare. Se gom bocche no do, poranan durum durum guri na age. Ei Mahatma Gandhi re so, ekkore gicche mannye sannye guri banei toyon. Mahatma Gandhi mo mujungedi dibe mile agon. Te indi so. Manuje etan jetan, etan jetan. O Mahatma Gandhi bucche hi goror. Gate tole jangor ber time only. Mo 6 nombor gate-ot ekka jang bel ikkunu. Aro pula mudu ejer debeda. 8 nombor, undi 7 nombor, 6 nombor undi obode. Oi iyot degong aro 6 nombor bo. 7A B. Ibe 6 nombor gate. 6 nombor do A B guri thaide. Ei so 6A 6B. Te jobo de sat. Te undi plane age, uyo so tumi. Indigo plane an age, siyan ama plane an obo na hijeni. Aro 10 minute pore te boarding obo, boarding announcement di dibak, nole sa poribo. Tumi jani honodin first time ejode oi, ei computer anot seba hamakkai gurinei je display board, iyot lega thai de, iyot tomar thebo mane Hindi di, English di lega thai ba local language ot thai. To iyot plane ano nan thebo, jemon Indigo, Vistara, Akasa Air, te plane number bo, somoy, ei sot lega thai gate number. Iyot so tumi gate number, status hi siyani bekkani, boarding hour, gate close oye, somoy age, siyani bekkani hobor peba se iyot, buccho? Te jani mobile charging guribar aro iye sot tumi charger age, siyot tara charging gotton. Te undi yo age se, uyo undi mo plane an age siyan. Siyot lega age Kolkata Indigo flight number. Te bekkani details siyot lega age. Te hakkene boarding obo, ei mujot thana ai. Ahmedabad International Airport Limited. Advertise dogan togan obode ai. Dogan mane dam dam. Aro hokkon bacche tha puribo debeda. Sangadik ekko deu deu age jo. Mone hole bacche thago, mone no hole bacche thago. E boarding suru oye ama plane an. Iyan Srinagar otte boarding suru oyede. Srinagar jadonde manuchun bekkun berebakkoi. Ama iyan undi obode, indi line ot daradonde amar. 6A 6B. E line no amar Kolkata jebatte. Te bebon lok thik se bacche se thai alsi guri garai te ikkunu te gari piyong. Ikkunu te mo plane ot udon loi. Ta aja gorong ei video bo tomar gom lakke, jani gom lagede oi sale like, comment, share guri diba de ai.